Keén manúic, gari uñri bolla Kutupalong zadde. Ó Jangir bái. Kutupalong gilam de bái. Añár lagge tuáñttú eçe nasta goijjé de. Nasta goijjé de bála lagge toó. Ó bái, eçe de ki hoiyúm, eçe dúwa hoiyé de, inde sura hái dóilla manúic beci dúwa hoiyé toó, añí beci hoiyé de. Tuáñre toó ekká kinari diyecí de. Añí surar gondó beci hoiyé de. Giyá ki tuáñr fojja fua asé né, etare zaiyo na, buijjó na? Zaiba na tuñí? Zaiyo na. Oi zaiba, zubura asé, dana mane zubura asé. Ó Jangir bái. Ó mar, eén beinna hozorot. Eén cítor mazé. Tóra hoçé gela bái? Ere ki? Ó bái, Kutupalong gilam de, ere gó ar bondú accíl, bondúr górot gilam de. Eta dahá no faibar, aái zai de. Accá. Zai. Kutupalong gilam na bái, Kutupalong gi de, ere ezzone sura hái, ore agagura dúwa gorí felaiye bái. Bái, añára sura bái, sóine bái. Há. Ibáre hoidde bái, aiyó zaigói, hoiyóre aizar giyé. Toi aiyó. Óile ar hono ham nái. Ar hono ham nái. Hono ham nái bái. Toi bát ar ki deháiyo? Bát ar ki dal. Kutupalong agagura dúwa gorí felai de, felai, tuáñra eçé khaile mone ki lage? Are? Há? Dá! Ki cúru raha de no. Ei cítkale kúa hoijjé de, tóile tuáñr to dúa no lage, lage de. Are, kela dúa giya goró de. Tuáñra aijja niki? Edin naiyo ham fua boi kela hoilla goijjé. Faárottu bóle le lame. Lamar mazé kúaye ki ói giyói? Dól ói giyói. Tui ite hoódde hoódde hailla adi negi de, edde hoódde faár accíl. Lamar mazé zobin accíl. Aijja kiyólla ettó doriya boni giyói? Kúai bái hoódde. Tui í honó doriya boni de né? Asóle kúaye dól ói giyói de. Tin giya gorí, ín giya kúaye loi giyói de. Kutupalong bazar mazé sura háiye de, manúic beci. Edúkku maincé ezzon uggúa, uggúa, uggúa sura háiye hoilé. Oindar asé de nile kuwa no uri uwattu. Baba, e kuwa bajje de, baba. Ara bul bajje de. Ara hodda na. Balla amar to zaigi. Noi eta lai, manse bobuzo duwa. Mo to na botilla hot. Tóile bái, ar ar thík asé. Ar ekka hot zai giyé. Tuar gor zai giyé, bái, zai giyé tóile, há? Accá, zaile zao. Ayo bái, sai giya gora, Kutupalong, ara motto zaile tóile. Zaile zao. Bái, ibáre Kutupalong motto liye así de, ó bái, zao ni. Ar thík asé, ekka saiyó, gari tari uñriba saiyó. Buzó na, ekta gari asé. Ó, keén manúic, gari uñri bolla Kutupalong zadde. Boro gori mazile keén moribi de. Bhaiya, video keén lage, gom lage ne? Gom lagile like, ar share, ar channel subscribe goro.